Kale, kale, kale. Chindi kwa Honorable Jappie Mhango, Minister of Transport and Public Works. Chindi kwa Paramount Chief Chikulamayembe. Chindi kwa Senior Chief Katumbi, Mwenenga, Mwamphulikira, Bwana, na ma T/A yose isi tilipano, na mafumu yose, nchindi zinu. Chindiso kwa MP Florence Khimbi. Chindi kwa Kansala Esther Chilula. Chindi kwa Organizing Committee, mose imwe muli pano, ya ku Lilongwe, ku Mlowe na ku South Africa kuwo. Chindiso kwa ŵaliska wose na mipingo yose imwe muli pano. Uku nchindi zinu zimwenererani. Chindiso kwa ma headmaster wose na ŵasambizgi wose imwe muli pano. Chindiso kwa ŵanthu wose, ŵapepo wose ŵakutumikira kwa Themba wa chipapa Mlowe, kuti chizini. Nchindi zinyakhe zikuperekeka kwa ŵadada, ŵamama na ŵana wose isi tilipano, kuti yewo chomene, Chiuta wamutumbikani. Mhompisa Phalabwini. Iya, mira pani mwana wangangu. Mwana wangangu. Chakwambirira, kuwonga chomene Chiuta, chomene Chiuta pakusasanga panzo la muhanyauno. Ufumu withu wakhala nyengo yitali chomene kuno ku Rumphi. Umo ŵakafwira ŵadada 2014 mu August mpaka na muhanyauno. Apo mwansaka iti kundikhale basi. Kuti yewo chomene, nchindi zimwenera mose. Tikutiso A K C. Chachiwiri, kuwonga chomene boma la DPP na Professor Arthur Mutharika pakuzakatikora solo ufumu. Tasuzika chomene kumanyuma. Na boma ili yakhangwapo, tasuzika chomene, ufumu tete tiwonenge yayi. Ichi ndi chinatu kumanya. Chinyakheso nkhuwongaso ŵa DC ŵithu, imwe muli pano, nchindi zimwenerani. Viwongo kwa guest of honor ŵa misa, na Episcopal, ndi utumeni, kasini tufumosi. Chinthu chakwamba ichi nali pano, tikuti, ŵa DC, kuli ku Rumphi, tasuzika chomene, kwamba 2014 zafika muhanyauno. Ŵanthu wose ŵalira paŵa, ngongole ŵakupoka cha. Ngongole sikumayenda kuyenda pera. Isi kunyanja tasikuwezi kufunga. Ŵanyamata ŵithu, ŵazimayi na ŵana ŵawo ŵapakati pa percent uchovu, muŵaghanizire ngongole. Apa kuno kuhayuka kumberi ku ngongole izi, ŵamayi kwa paseko nawo ŵaleke waka kukota matumba. Chachira DC, maji ghakusuzga chomene. Chakurya chanangika ku msimu. So, tikuti muvire chakurya. Indi limbani mfumu ya chomene. Kweni muli pano kuza tungoma ta ma disaster, kutipasa mabagi 100, mafumu makora kasora, pamukwa pasa mabagi 200, panyake 300, kweni mabagi 100 kona viti. Kweni mwonjezeko, apo mukire mabagi aya, kuti kwize mabagi yanandi ya chakurya, kwa ŵanthu ŵakusuzgika chomene kuno kunyanja. Ndakhalira chomene chitukuko, ŵa DC. Olo na sukulu kuno yawa chomene. Kufuma 2014, nda block na limoza kuti ndazengere kuyani. Kwithu kumakopa block izi, kuti ŵana ichi ŵasambire, na kuti pambere, ngati muliro wakhala uku pena, nawo ni mafumafikira. Chinyakhe, mafumu, ŵa DC, Mwamlowe ni fumu yakale chomene. Mafumu muno mu Rumphi yakaŵa yatatu. Katumbi, Mwamlowe pamoza Chikulamayembe. Kweni Musa waka ma sub chief. Mulungu wakweza kuda pa u-T/A, kuda pa u-T/A mpaka pa senior chief. Mwamlowe kumuleka kunja. Kasi mukutiderera? Kuderera uku kumale. Ili undizira solo pana kwani mwana mchoko, kwenu usini ukuphumba, ngati siku mama muhanyauno pano, usini ukuphumba. Chifukwa ŵanthu ŵangaderera ngati. Chifukwa kuderera yayi, kunanga chomene. Pomwe isa khala paufumu apa nyengo yayitali chomene. Vyaka 50 chakuti pa u-T/A kuchitikapo ivi. Mkulele mbaba wapi? Chinyakhe, ŵa DC. Iyi ni kufuma Mariani, kufuma Chalo mpaka Chihanga. Wose mabiru Mariani kuyakhumba DC mpaka kunaderera cha. Derera yayi, mfumu ŵakanjomene. Umo tukafumira kapasiri apo, zakafika kuru kupanga boma ili. Kweni mutora ŵanthu ŵandapange boma cha mukwaika posinyo kuika mamoyo. Tiyeni tikolerani. Tiyeni tikolerani tiŵe ŵamoza. Ndikuti muleke kukora mafumu tikaŵa chani. Ndamweneko mukuti phalira mukora mafumu. Ndikuti mafumu apo mukukora ŵakutuka sini ngati mwana mchoko. Ŵaleke kutuka. Ŵakaona msiku kuti ndi mwana mchoko yayi, ndi mwana chomene chifukwa cha ufumu alipasa. Inu ŵa DC, lina ŵanaŵana ŵa kumoza kuti ye. Kuchimba ŵalipo, pa Chiweta ŵalipo, ku Zunga ŵalipo, kusungu ŵalipo. Nani masabutifu ya kumba? Kuti nikakhalako na certificate. Chinyakheso, baba mwana uyu njukura. Ku baba mwana ndakuzakhala na isazi imoza pakuti iye ivi vikachitika yayi. Ivi vikachitika ivi. Nandi kwena ndisuti. Iyepo apafika wanyani. Awa maji aya muyeyi. Kuti ŵathemba kuti msini wa mukatondezi apa uwo tikukhumba tichakulilira. Chinyakhe, masukulu apano ŵasambizgi kulije. Ŵasambizgi kulije. Sono masukulu ŵasambizgi kulije, ŵana sukulu ŵakusambira. So para ngati ŵasambizgi masukulu tuna uku, Kuchalo uko mpaka kuchimba uku, ŵasambizgi muli. Kasukulu kamoza pa ŵasambizgi ŵaŵiri, kasi ŵakakwanisa kusambizga 1 to 8? Chinyakhe, tuku na secondary school pa Zunga. Ndike secondary pa Zunga. Secondary school ikhale ya boarding. Kuti fune kuti kasani masukulu ya boarding ku Rumphi. Sukulu ya boarding tikukhumba kuti ku Mlowe. Ikhale ku Zunga pa Mlowe pa ili ku Zunga pa sukulu ya boarding. Chinyakhe ŵa DC, kuderera kukura chomene kuno kwithu. Tiye kupasani chini. Ŵanthu ŵakugulisa malo, phiri kugulisa, kugulisa phira lucha. Lakuti phira lucha ndatose. Kweni something mwakora kusonsona, mukugulisa, ŵanthu ŵakora ŵaŵiri ŵakugulisa phira lucha, ili phiri ndakuti nda mfumu cha, phiri nda ŵana ŵaliko ŵanthu baba, ŵangazakhala mafumu ya kumeru kuna zing'unda za kumeru uko, kuti ŵamzenga manyumba, kweni phiri mukugulisa. Ivi ŵa DC tikumuphalira ŵanthu ŵaparuchi, mafumu ya pa Chiweta, ŵina Chimphamba, ŵina kutomboloka, phiri ŵakagulisanga kwa mzungu cha. Para pa Chiweta pali hot spring. Sono pa hot spring ya pali yaphulika. Ndikuti kwamba ku Chitimba mpaka kuno ku Mlowe, ndikuti ŵanthu kulije. Sono nkhani iyo DC muyeye, mwaphalire mafumu pa Chiweta, kuti phiri leka kugulisa. Tingachitanga ivi. Ŵakuderera pakuti fumu pakaŵavya. Kweni sono pafika fumu, ni mwana wa nkhamu. Umukhulira apa uthenga mukapereka. Bapamo ni mphaphara mukali pa phiri, kuti ŵakugulisa phiri, ŵakati pakuloka kugulisa kuti phiri kwa Ibrahimu manya. Chifukwa mzungu para wagula phiri, wagula phira lucha kuti lose liŵe lake, ukaŵavya munthu wakati wafike ku phiri kura. Uyo wafika ku phiri kwenda na mzungu wakomenge, kwakwana makalata. Sono kuti so kutoka ndikomeranga ŵana cha. Ndi Ŵa DC na ŵa AP, yayi tivwirani pa nkhani ya msewu. Umo lugambikira ŵasekuru ŵithu. 1875 mpaka na muhanya uno ku Mlowe, no msewu wa tara. Kwithu kuti tipasani msewu wa tara kuno ku Mlowe. Ukawere pa Zunga, ora tharu wafika. Kumanyuma mukatiphalira kuti tilikire msewu chifukwa ŵanthu ŵakafwa pa phombo apa, ŵanthu 20 chako. Mpaka na muhanya msewu ndatilikire cha. Taŵanthu tikwenda maboti. Kasi tilutirenge kufwa? Ise naso msewu kuphuma. Chaumaliro, yayi, maŵanthu munga ntoneni. Umafike apa, yayi, chuka mtumikani. Fumu ni ndekha cha, fumu ni Mulungu. Ine kuzomera fumu, ndazomera kuti pali chija kutumika, kwenda ona maŵanthu mulombe kuti kuphuleni kunyemba moto. Maŵanthu masuzgika imwe. Maŵanthu masuzgika. So ndazomera kuti ndikugwira ntchito ndikutumikirani. Ndiwe kukana katenganeni. Kugwira ntchito, kweni ndiwe kukana katenganeni kuti yani, ndiwe chechiriyani, paya kugwira wana wana kale makolo. Kwenda kumene kugwirani mose. Kuti namuone kuti kusintha kuti kasi kumbero kuti kutengoni. Fika apa kuti Kristu, iyo nchomene. Malipenga mungalusaka, ŵinefu matu, ŵinefu gradi. Ayije, koma mutipasire kanyimbo pa nthawi kena kake. Ŵanthu pepa ŵakakuti, wachewa kuti pambere ŵatiye ŵandakhale pasi cha, pakuti ŵa Grasko, ndi uŵavinepo, ndi umala ŵavina, ŵatinyamulenge mpaka ŵakakhale pasi. Uku ŵakutauzga mafumu. Tipasani kanyimbo atije tivinepo tisangalale, malingana ndi speech yabwino.